Awle, a hmasa takin thlirtuhai popo ka channel-a ka lo lawm nawk cheu a. Vawisuna ei hril ding hi Muslim sakhuo firfek anthoka seilien nunghak Fatima Hassan a chanchin a nih. Isu a ringna leia sunghaiin a hringa an raw, thia hung hring nawk, ama ngeiin a testimony a hrilna a nih. A hril ang charin ei hung hril ding a ni leiin, ngaithlatuhai popo hlawkpuina ei nei seng theina dingin, dilsuot tak le inhawng taka lo ngai dingin ka fiel cheu. Le tuhin a hril ang charin ei hung hril ṭan ding a nih. Ka hming chu Fatima Hassan a na, hi hi ka chanchin a nih. Islam sakhuo ka suoksan ti ka sunghaiin an hriet nia inthok khan thil iengkim chu a danglam ta a nih. An naunu ka ni ta naw a. An unaunu le an ruolnu khawm chu ka ni ta bawk nawh. Sungkuoa inthoka sat thlak ang hi ka nih. Sungkuo sukmuolphotu le inzak uma siemtu ka ni lei chun thi ka phu a nih, ti chu an ngaidan a nih. Mei chawk kha ka la hriet zing. An hang zie le a nat zie, le ka taksa kang ngei rim chu ka hringnun tawpna ding ruom ka sawn a, nisienlakhawm tawpna chu a la ni hri nawh. Kha hun ka taksa kang sira um mek lai chun hi khawvel hi ka suoksan a, ka thil hmu chun thil iengkim a thlek danglam a nih. Isu ka hmu a, a um ti ka iengkimin a hriet le inruolin a hmangaina ka lo um ta zing a. A thil mi hril chun ka hringnun a sukdanglam sawng ta a nih. Hi hi ka thi dan le thina inthoka sukdanglama ka hung kir dan testimony chu a nih. Muslim sakhuo puithu taka piengin ka seilien a, ka ṭawng thei inthokin ṭawngṭai dan, Quran lam rik a tiem dan le a zawm dan ding chenin inchuktir ka nih. Kan insung khan Islam sakhuo kha sakhuo naran a la ni naw a. Chu nek hmanin kan nina popo le kan iengkim, kan nun dan kha a ni tak. Ringna thua indonna siem lem chu ngaituo phak lo a nih. A kum telin Islam sakhuo dan popo chu ka zawm kim vawng hlak a. Ramadan huna buhai ngheiin ka hmai a indik takin ka tuom hlak. Muslim nuhmei indik tak ṭha famkim ngei chu ni thei ding khan iengkim ka thaw hlak. Chuonga thawin um hlak lang khawm, ka sungril nun tak chu insuolin an tel an tel hlak. Thil ka hriet thiem thei lo hi tam tak a um ve. Pathien hnai neka thil Pathien inthoka mi siem hlatu ang ngeia hrietna dam chu. Amiruokchu chuong angin ringhlelnahai chu kan sakhuo dana chun thil ṭium tak a ni leiin ka tienga ka sie a. Zawna indik lo indon lem chun, muolphona, hremna le chu neka nasa chena khawm chun mani inhnuk lut thei a nih. Chuleiin chun ka topui hlak a. Nisienlakhawm chuong chun thil chu a hung inthlak thleng a. In hmaa tu mi la hril ngai lo le ka la hriet ngai lo Isu chanchinhai chu ka hung ngaithlak ṭan ta a. Isu chu zawlnei naran a nih ti chau lo chu iengkhawm a chanchin dang an hril hran ngai chuong nawh. Nisienlakhawm a ruka ama chanchin tiem ka hung ṭan chun, ka sungril nun hi a phur a. Ieng leia a thu hi danglam bik riaua ngaina ka nei am? Iem a ta a thuchahai hi ka ta ding bika thucha angin a um a? Ama Isu tienga inthoka mi hiptu anga um chu ka hnawl thei hnawl naw a. Chuong chun ka hung zawng ṭan a, a chanchin ka hung tiem ṭan a. Isu le lo intuoktuhai testimony video dam chu ka en ta pei a. Chuong chun mang chu a hung inṭan ta a nih. Pasal puon vara inthuom, thlamuongna enga var chu ka hmu a. A ṭawng naw a, nisienlakhawm a hmangaina chu ka taksa zungzam hin a tawn hriet si a. Kha hun lai khan ka hriet thiem naw a, amiruokchu sungril tak chun ama chu a nih ti ka hriet. A chanchin kan chuk rawn po le ka topui thei nawna a zuol pei a. Islam sakhuo hi sakhuo indik tak a ni chun, iem a ta inhmang anga inngaina hi kei hin a um tlat a? Ieng leia ka sungril nun hi a ruk anga inngaina ka nei am? Ka hnawl sawt thei naw ding a nih ti ka hriet ta. Chuong lai ngei chun ka hringnuna thutlukna rapthlak le ṭium tak chu ka hung siem ta a nih. Islam sakhuo suoksan ding chun thutlukna ka siem ta a. Nisienlakhawm Islam sakhuo suoksan chu ka ringna thlak thleng el chau kha a va ni naw a. Chu nek hmanin Islam sakhuo suoksan chu iengkim channa a ni lem. Ka sungkuo, ka hnam le ka himna chenin iengkim channa a ni leiin, ka thei chin a rukin ka um a, ri boin ka ṭawngṭai a, Bible a rukin ka tiem hlak. Ka ring hla, hlanahai ruok chu inri hmar hmarin ka sak suok ve thung. Nisienlakhawm thuruk hi an phum sawt thei naw a. Ka danglam tak lei le ka ṭawngṭai ngai ta naw lei chun an mi ringhlel a. Chuong ang pei chun ni khat chu ka sunghaiin an mi hung hriet ta a. Ka Bible ngei hmul suna an hang hmu char chun kan insunga chun buoina rapthlak tak chu a hung tlung ta a nih. Ka pa hmel chu lungsenin an hrosa a. Ka nu chu mitthli a tlak bukin a thlu a. Ka unau pasalhai ruok chun phatsantu angin hmel inrum takin an mi en a. An kuoma hrilfie ka tum a. A mi ngai peitu khawm an um nawh. Anni ngai chun insung sukhmingsietu le sukmuolphotu, an ringna popo khawm sukpawitu chu ka nih. Kar loin ka ta dingin hmangaina insung lo ni hlak chu theidanain a hung inchang ta a. A mi lo veng le humhim hlaktuhai chu ka ta dinga ṭium tak an hung inchang zo ta. A tir chun an mi inṭhi a, Islam sakhuoa kir nawk ding chun ka sim a ngai thu le chuong naw chun Islam ringna kan phatna ra chu ka sik ding thu an mi hril a. Nisienlakhawm ka thei nawh. Thutak chu ka hmu ta tlat a nih. Isu hi a tak a nih ti ka hriet. An hrietthiem theina dingin ngen vel sawm lang khawm an lungrilhai chu lungin an chang zo ta. Chuong chun an mi inṭhina kha a hung sie zuol a, zan khat chu kilkhawra an mi sie a. An lungril an siemfel ta lei chun an lunginsietna ka ngen chu iengkhawm an ngai nawh. Ka chunga kut an thlakna hmasatak chu ka la hriet zing a, a nat em lei chun kan ring hma chun hnuoia chun an mi sir hluk a. Chun an kuthai chun an mi hung man a, zan boruok dei tak hnuoia. Tuol tieng chun an mi nam suok a, boruok chu dei hle sienkhawm an lungsenna chu mei chawk lum tak ka hriet nek chun a chawk lem a. Petrol rim ka hriet hma chun a bur chu ka lo hmu ta a. Petrol tui chun ka zakuohai chu a sukhuo a, ka panghai chu a hrut suk a. Ka khek a, intel suok tumin ka hratna po poin ṭhang hlak lang khawm an mi nam hluk nawk pei a. Nawtchawk chu an hung nawtin chuongchun ka hung kang ta a nih. A natzie hrilfie dan ding thumal a um nawh. Ka taksa chu meipui a hung ni a, ka ban le ka hmaihai chu meiin a hung kang a. Ka khek ri chun zan chu suksip sienlakhawm ka ta dingin tukhawm an hung nawh. Tukhawmin hung ṭhel an tum nawh. Ka khawvel hmu chu a pawl ruoin ka thi dang ta a, ka ngaituonahai chu a hung inthim a. Ka hringna ngei khawm chu ka taksaa inthawka intawl suoka um chu ka hriet thei. A rinumnahai khawm chu a zain a hung bo a. Hi hi a tawpna ding ka sawn a, nisienlakhawm thil tlung dang a la um a nih. Natnahai chu a hung bo a, ka khaw le vela rihauhai po po khawm chu an hla deu deu a. Chuong lai chun hnuoia chun ka lo um ta nawh a, ka taksaa ngei khawm chun ka um ta nawh. Hmun danga ka lo um ta. Hi khawvel khel ram tieng chun chu hun ngei chu Isu ka hmuna hun chu a nih. Meia kanga ka hang um chun iengkim a hung rem pei a, natna, rihau le khawvel ngei khawm hi an tawl hmang a nih. Ka taksa ṭawng taka inthawka mi keisuoktu le mi dawmtu um ang hin zang em emin kan hre a, rikna ka nei nawh. Chun ka taksa ngei chu hnuoia hringna boa zal chu ka zuk hmu a, ka sunghai chun an ngir kuol khum a, a ṭhen chu mak ti takin, a ṭhen ruok chun hnung an innghatsan a. Natna, rinumna le tuorna hre ding kha ka nih, amiruokchu ka hriet ve nawh. Chu nek hmanin sie tawm angin ka um a, mi rinum tuor en mei mei ang ngei chun ka um a nih. Chun kar loin thil iengkim a hung inhlek a, ka se le vela thil iengkim umhai chu a hung bo vawng a. Hmun inthim em ema chun ka pil lut ta. Thil dei tak ka hriet nek khawm chun a hip a, taksaa ka hriet ni loin ka thlarau ngei chun a hipzie chu ka hriet a nih. Hmakhat chaua malngawi chun ka um a, chuongchun hmun tinrenga inthawk hung suok ri chu ka hung hriet a, ngar deua innui ri ngei chu. I mi intum a, i mi hrilsiet a, thutak chu i phatsan a, lampui indik chu i nghatsan a, hi hi i phu a nih tiin an thuhril chun a mi sukṭi a, ṭitna chun thirhruol angin a mi zem a, hi hi meidil am a nih? Thutlukna indik lo ka siem am a nih tiin kei le kei chu kan biek a, ka khek chak a, ka tlan chak a, amiruokchu fena ding reng reng a um nawh. Chu thim chun tawpchin a nei nawh a, kil tinrenga inthawk chun a mi hnawng zing a, chuonga inthimin a mi chimral ding lai chun var a hung inlang ta a. A tir chun a hla a, sum dim nisa zung varin a khaw thleng ang hin var hle mawi tak chu inthimhai chu a hung sun hawng pei a. Var deu deu, a lum deu deu a, kar lo chun ka khat ka lo ni naw ti ka hung inhriet thut a. Chun rawl inring tak ni si, innem tak si chun ka hming Fatima tia hung ko ri chu ka hriet a. Chu hun ngei chu a nih ka hmuna chu. Isu chu ka hma bula vara tuom vel chun a ngir a, lunghlu hle mawi tak ang hin a hle a, hnaw dang reng reng ka en thei nawh. Ana chu var kha var hle naran ni lan naw a, hmangaina a ni lem. Hmangaina inthuk em em luong liem zing chu ka hringnuna a kim ka hriet voi khatna a nih. Chuongchun ka ding ṭha ṭhuon a, ka ṭawng thei naw a, ka chang thei bawk nawh, ṭap chau lo chu. Chun ka tieng a mi hung hnai a, a mithai chu lunginsietna le lainatnain a sip a. Hmangai i ni a, ka ta i nih, i hun a la ni nawh tiin. Kar loin ṭitna, inthiemnawna le malngawinahai po po chu a bo hmang vawng a. Ka hrietthiem phak bak thlamuongna mak tak chun a mi tuom vel ta a. Chun thil dang ka hmu a, hi khawvel khel tienga hmun hliem hla chu ka hmu a. Inpakna, hlimna le hmangaina a sip hmun ngei chu, natna le ṭitnain a chimbuoi phak ta lo hmun chu. Chu hmun chu chatuon lawmna le muongnain a sip a. Inringhla ṭhak loin ka thil hmu kha vanram a ni ti ka hriet. Kha huna ngei khan ka dam sung nia ka zawng chu ama ngei kha a ni ti ka hriet suok ta a. Ringhlana, ṭitna le ka hnawlna po po kara khan a mi lo ko zing hlak a nih. A mi zamsan ngai nawh. I fe kir a ngai a nih, i thil hmu hi va hril rawh tiin a mi biek a. Ka zamsan pei ta nawh. Kha var hnuoia khan um ka nuom a nih. Ama umna ngei chun, nisienlakhawm ṭawngbau ka suok hma chun khawvel tienga a mi kei kirtu um ang hin ka hung inhriet a. Ka taksa ngei chun mi kei kir ti chu a nih. Beidawng, inthuok harsa ti tak, tui inthuk taka inthawka thuok la tum ang chun ka hung inthuok a. Ka hung inthal a. Ka chuophai chu boruok dei zawngin an hang zing a. Hla taka inthawka khek ri le ṭap ri chu ka hriet thei zing a. Tuor zo lo khawp hielin ka pang kang chu a na a. Amiruokchu ka sungrila thil um ruok chu a danglam a nih. Isun a mi umpui ti ka hriet leiin ka sunghaiin ka dam ti an hmu chun mak ti tak le ṭi takin an mi en a. Thi ding kha a nih. Doctor chun ka kangnahai chu a na mei naw leiin damna chance ka nei nawzie a lo hril ta bawk leh. Ieng leia kan thuok thei nawk am ti hi doctorhai khawma hrilfiena an siem thei lo thil mak chu a nih. Nisienlakhawm ka dam nawk a nih. Hospital an mi tlan lutpui a. Doctorhai chun khawhri hmu ni awm takin an mi bi vung vung a. Anni laia pakhat chun a dam thei nawh tiin ka dam suok a ni khawma tuor zo lo natnain ka dam sung ni a mi hlak buk ding thu a hril ka hriet a. Nisienlakhawm thil mak a hung tlung a. Mi ring dan khela ka hliemnahai chu sawt dai loin a hung dam hrat ta hle el a. Meikang panser a bona dinga kum tam tak dai dinghai khawm hun sawt naw te sungin a hung bo ta duk duk a. Doctorhai chu an beidawng a. Nursehai ruok chun thil mak a nih an ti ve thung. Ieng thil chi am a nia ti ruok hi chu keiin ka hriet. Isun a mi them a, san neiin a mi hung ṭhuoi kir a nih. Ka hung ṭawng thei phing chun iengkim chu ka hril a. Inthim, rawlri, var, hmangaina le Isu ka hmu thu ngei khawm chu mi popo chun an mi ring chuong nawh. A ṭhen chun ka mit invai a nih an ti ve thung. A ṭhen lem chun a ngai chau khawm an ngai pei nawh. Chuong lai ka sungkuohaiin ka lungril ka la thlek naw thu nek hmanin ka ringna ka hrat lem a nih ti an hriet suok chu thil intak tak a nih. An lung inzing hle sien khawm thutak ka hriet hi iengkhawm insuk ning naw a nih. Thutak ka hriet a nih. Isu hi a tak tak a nih. Thina inthawk chun a mi sansuok naw a. Chatuon thim thilthawtheina inthawk ngei chun a mi sansuok a nih. Miin mi hnawlin mi lawm naw hai sien khawm ka thil hmu hi ka puong dar a ngai a nih. Ka khat chau khawm ni lang ka to zing thei ta nawh tiin ka lungril chun ka hril a. Ka hung dam fel chun a hmaa ṭi em em a hringna hmang hlak nu kha ka ni ta nawh ti ka hung inhriet suok a. A kum tela zawna mi chawkbuoituhai chu a bo zo a. Dawnna indik zawng vela insukbuoi ka ngai ta nawh. Thudik tak chu ka hmu ta. Chuong chu a lo ni kher naw khawmin amain a mi hmu ta. A zain ka chanchin chu a hung indar pei a. Mipui chun an mi ngaithlak ṭan ta a. A ṭhen chun a ruka an mi hung panin an buoinahai min dawnin ka hmu Isu chanchin chu an mi hung indawn hlak. Kei ang mi ṭhenhai khawm chu an inhmang hle a, maniin Pathien an hung zawng ve ta a. Kei ruok chu ṭitna ka nei ta naw a. Ka thil tuok neka harsa lem hung tlung sien khawm ṭitna ka nei ta nawh. A san chu Sandamtu kan tuokpui ta a. Thil hi a pangngaiin um ta naw nih. Kan hmanga hmu ka ni ta. Mitdel ka ni a, tu ruok hin chu ka hmu fe ta. Zawna indik loin dawn inlau leiin kum tam tak ṭitnain nun ka hmang a. Ka sung le kuohai chan inlauin thil popo ka nghatsan lei a ka chansiet ding ṭitna lei chun. Nisienlakhawm chuong ṭitna popo chu sira hnawla lungril inhawng taka thutak ka hang zawng chun Isun a mi hmu lem ta a nih. Lungsenna le demna thu chawiin a hung naw a, hmangaina le kut inhawng takin a hung lem a nih. Ka ta i nih tiin a mi ko bawk a nih. Isu i zawnga malngawia inngaina le sungruk ngai inhriet chun hnawl naw rawh. Kha inhrietna i sungrila um kha, topui thei lona i thlaraua um kha umze bo an nawm. Isuin a ko che nih, kei khawm a mi ko ang char khan. A tak tak a nih. Hmangaina khawm chu a tak tak a nih. Thutak zui dinga iengkim chan inhuom a ṭul si ka hriet. Nisienlakhawm a ṭhahnem a nih ti hril ding chein hi ngirhmun hin ka um a nih. I thil suksuolhai le i hun liem ta fena Lal Isun ni thar, hun thar le mi thar nina a pek che, hmangaina, sandamna le thlamuongna khawvelin a pek thei lo chu an hlan che a nih. Thi hnung khela hringnun ding hi i lo ngaituo hlak a ni chun, hi hi a fina chu a nih. Hringnun khela hin hringnun dang chu a lo um a nih. Nang hmutu che, nang dittu che le nang hmangaitu che Pathien a um a nih. A var hnuoia chun a ṭhuoi lut nuom che a. I zawnga i cheng naw chun, ama hung inpuongna ding i lungril hawng takin Pathien chu hni rawh. Ka tiem che, kei a mi dawn angin nang khawm dawn ngei a ti che ti ka ringhla nawh. Hi hi ka chanchin chu a nih. Ka chanchin bik a ni kher chu ṭul naw raw se. I chanchin khawm a ni thei. Ka kalchawina hi rinumna le natna tieng pang chau a ni naw a. Intlanna thu, Pathien hmangaina chuoi ngai lo, lungliem zing thu chu a ni lem. Inhmang hnung chu a mi hmu a, ka thi ta a hringna chu a mi pek nawk a nih. Islam sakhuo ka suksan leiin a man ka pek ngei el. Sukrinum, inphatsan le a hringa rawin ka um a. Ka thi ngei el. Nisienlakhawm thina a khan hringna Pathien chu kan tuokpui ta a nih. Isu ngei chun a mi sansuok a, a mi sukdam a, damsan thar chu a mi pek ta a nih. Tuhin a khawvel mihai laia a hmangaina puong suok pei dingin ka hring lem ta a nih.